Pē tu'a te Rapa Nui, te taŋata e noho era, e haumārū rō 'ā i te natura. I pasa era te matahiti. He kamiare. I take'a era e te taŋata hōnui o te henua i te iŋo-iŋo, he huru kē. He noho, he haka roŋo i te vaikava. Ma'au e hāpa'o te henua 'e mo te hinarere pē mu'a ka oho ena. A roto i te roa mōai plástico, te taŋata he haka take'a i te rahi o te iŋo-iŋo o te henua. I tu'u era ki te roa o te mahana. Te taŋata he hoa haka 'ou i te iŋo-iŋo. Te mōai parauti'a he va'ai i te haumārū ki te mōai plástico mo puē o Vaitiare mo tu'u ki tā'ana rāve'a. I topa era te pō, te mōai plástico he uru ki te moe vārua o te ta'ato'a taŋata o Rapa Nui. Ta'ato'a he ha'amata he haka ma'itaki i te henua. Pē ira te taŋata hōnui o te kāiŋa i hā'ū'ū ai mo hāpa'o i te henua ko Rapa Nui. ¡Oti!